Nỉ nè, nhằng tặp nỉ nà. Mà bố mà lớ, mà đế là mà lẹo. Dạc mà nỉ. Vạ thỉ dạc pây mà thỉ bản dú, hẩư pây bản hẩư mí đây. Hau nhằng pây ha. Tàng hâư mưn mì tàng, kin ngài làu vạ kin ngài. Vạ vạy cón, mà dá. Pây au vằn, mí dú pây, mí dú. Làu thải mưn lơi. Mà thâng sloong vằn mưn ni lẹo, pây au mừ. Mà lồng dá, nỉ lẹo nả. Pây ha hau. Au pây tỉ mà thư. Mí đảy, pây pây hau lơi dú mà mấư. Khẩu lườn, khẩu lườn hâư. Mà váy lài. Tam thỉ hau lơi. Vằn lồng vạ nả pây lẹo, mà mí. Câu mí thai. Mưn pây lẹo mưn. Mí, mưn đây. Pây vạ lai cần. Dá tích khẩu nặm. Pây ha, pây nả, pây nả dự khẩu pây nỉ hâư, nắc. Nỉ. Hâư làu nắc, nắc cúa làu hâư, mí chử lơi, cần hâư hâư. Cụng đếch đây nả. Đây, đây. Cỏi đảy há. Vằn nảy. Nhằng mí đảy nả. Nỉ pền cần dạc lỉn nả, dạc lỉn.